Ini kita mau pulang, iya. Dari kantor, ya.